คืนนี้พ่อค้ามาเอาพี่น้อง พ่อค้าเพิ่นลงมาเอาหมูเหลือสองโตพี่น้อง เพิ่นเอาไปแปดโตเมื่อคืนนี้ เพิ่นเหลือไว้สองโตเพราะว่ารถไถยางมันอ่อนเด้อพี่น้อง เมื่อคืนเพิ่นก็เลยปะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอา แต่ก็ยังบ่ทันละพากันมาเลยพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ เอาซิ่งไอ้แขกมาสามสี่มื้อแล้วพี่น้อง เอายืมซิ่งเรามาสามสี่มื้อ เพิ่นยังบ่ทันละไปคืนเราอยู่พี่น้อง หมูก็ยังมาเอาบ่เบิดจักเทื่อ มาเอาก็มาเอาค่ำโพดพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง เหลืออยู่ 17 โต คอกนี่ 15 โต คอกนี่ 15 คอกนี่ เหลือสองโตพี่น้อง ก็เป็น 17 โต มาเอามันก็เอาไป มันก็ต้องเผื่อเวลาไว้แน่เนาะพี่น้อง ค่ำมืดปืดตา เพราะว่ารถ ตารถก็คือว่าแหละ รถไถกับรถไถเฮา เอารถไถเฮาเด้อพี่น้อง รถไถเพิ่นเอง เพิ่นว่ายางมันหัว ก็ต้องเอารถไถเฮา แก่ไป เพิ่นแก่ไปไว้คอกเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาไปคั่วขายเองเด้ พี่น้องกันกับแม่ที่นายแล้วพี่น้อง 33 จะแม่นยากแม่นเย็นพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละ เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้เจ้าใหญ่มาเอาเด้ เจ้าใหญ่คือแบบรถปากซงปากเซเขาจังสิ ที่อื่นเขานำมาเอา ก็ให้อันนี้ก็คือพี่น้องตัวเอง พี่น้องตัวเองมาเอา มาเอาพี่น้อง นี่ก็ประมาณสองเที่ยวนี่แหละพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามาเอามื้อนี้ มื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาตอนเช้า เพิ่นขี่รถมาบอกว่าเพิ่นว่ายังบ่ว่างพี่น้อง เพิ่นสิมาเอารอบแลง แต่ยังบ่ทันได้เห็นพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่าย 3 กว่าแล้ว ยังบ่ทันได้เห็นมาเอาพี่น้อง มื้อคืนนี่เพิ่นมาเอาก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง ว่ามันเอาขึ้นหมูมันก็ฮ้องนี่พี่น้อง มันเอาขึ้นยากหมูมันฮ้อง เพราะว่าซ่องใส่ซ่องที่จับหมูมันก็น้อยเด้พี่น้อง เพราะว่าหมูคอกนี่มันตัวใหญ่เด้ มันเป็นส่วงใหญ่ส่วงยาวพี่น้อง มื้อวานนี่ก็หนาว หนาวแท้หนาวว่าพี่น้อง มื้อคืนนี่หนาวแฮง แฮงเดิกแฮงหนาว นี่ก็ล้างคอกล้อพี่น้อง ล้างคอกล้อพี่น้อง ล้างล้อ นางขายออกไปแล้ว นางสิเลี้ยงต่อหรือว่าจังใดก็เลือก ส่วนข้าพเจ้านี่คือยอมแล้ว นางอยากเลี้ยงให้นางเลี้ยง แล้วแต่นาง มันยากพี่น้อง เลี้ยงราคาก็บ่เป็น เว้าคือบ่าวสอนน่ะจบพี่น้อง ต่อให้ราคาเป็นหมื่นก็บ่เลี้ยง แต่ว่าหมูแต่ละโตมื้อคืนนี่พี่น้อง น้ำหนักแต่ละโตน่ะคือแบบได้น้ำหนักดีแฮง หมูนั่นนี่พี่น้อง หมูคอกนี่นั่น น้ำหนักร้อยปลาย ร้อยปลาย ร้อยปลายพี่น้อง ได้น้ำหนักดีดี แต่เสียดาย เสียแต่ว่าบ่เป็นราคาพี่น้อง น้ำหนักดีแต่ว่าราคาบ่ดีพี่น้อง หมู โบกมือบายบายแล้วพี่น้อง เลี้ยงหมูก็บ่ได้ใส่เงินหมูดอกพี่น้อง มีแต่เงินที่ให้ทุนมัน นั่นแหละพี่น้อง ซื้ออาหารมัน ทำนั่นแหละ จักสิเลี้ยงเพื่อ ก็บอกจังสิว่า บ่ได้เห็นหยังเป็นกอบเป็นกำดอกพี่น้อง เออ แม่นางเป็นสอมประตูให้พี่น้อง ก่อนประตูมันบิดยาก มันหมุนยากเด้อพี่น้อง ปีนี้บอกไม่ทำนา เธอกับฉันทำสองคนเดี๋ยวนะคะ ทำไมไม่ทำ ส่วนลูกสาว ป้านี่เราหย่าละพี่น้อง ตอนแรกเราบอกว่าหมูนี่ก็หาวใส่น้ำอยู่ดอกพี่น้อง แต่เซาแล้ววะ บ่เฮ็ดหยัง นาเราก็สิบ่เฮ็ดแล้วว่าปีนี้นั่น ออกปากแล้วบ่เฮ็ดนาละพี่น้อง ปีนี้ป้านี่นั่น คือว่าแล้วเพิ่นก็เมื่อย ออดๆแอดๆ แค่เพิ่นขายกับข้าวเพิ่นนั่นก็พอแฮงละพี่น้อง อีกอย่างลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้อยู่เด้ ลูกสาวเพิ่นก็สิไปกรุงเทพต่ออีกพี่น้อง เพิ่นไปกรุงเทพฯ ได้ยินว่าสิเฮ็ดหอกอยู่ เพิ่นสิหาเงินมาเฮ็ดเฮือนต่ออีก ต่อออก สิต่อออก ว่าเพิ่นอยากอยู่ห้องผู้เดียวเด้ ส่วนตัว สำหรับข่อยเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามีเงินคือแห่เงินไว้แบบดูแลตัวเองซะ ตอนเฒ่าแก่ หรือว่ามีเท่าใดก็คือซื้อทองไว้จบพี่น้อง อย่างน้อยทองขายมันก็บ่หลุบ หนึ่งบ่หลุบ สองเวลาเป็นหยังมาก็คือง่ายสุดล่ะพี่น้อง ต่อให้บ่มีเงินเฮาก็ถือทองแล่นเข้าเนาะพี่น้อง จั่งซี้แหละ เก็บเงิน มีเงินหลายเก็บเงินไว้ธนาคารก็บ่ดีดอกพี่น้อง เงินหาย คอลเซ็นเตอร์ดูดเอาเงิน สนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้อง ทางลาวก็สนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้อง ไห้ฮ้องท้องแตก ดีแต่เฮาบ่มีเงินธนาคารหลายคือเขา เท่าใดตื้อคือเขาพี่น้อง มีแต่ส่ำพออยู่พอกินพี่น้อง บ่ร่ำบ่รวยดอก แต่ว่า พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวนี่ล่ะพี่น้อง เมื่อยเด้พี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่พอสิรุ่งสิรวยคือเขาพี่น้องเอ้ย คำว่าเกาอกเกาเยื่อน หากสิได้ถ้อนคำนี่คือสิบ่แม่นเฮาดอกพี่น้อง มันก็อดมาอยู่ คือฟาร์มใหญ่เขาเลี้ยง อีกอย่างเขาก็มีทุนหลาย เขาก็มีทุนมาจากทางอื่นแน่เนาะพี่น้อง เขาก็บ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียวจั่งซี้ บางคนก็ได้ทุนมาจากที่อื่น ก็มาลงทุนกับหมูต่อจั่งซี้ ก็คือฟาร์มใหญ่เขา เขากับฟาร์มใหญ่เขา เขาก็บ่หลุบดอกพี่น้อง กันบ่เชิงว่าเขาสิหลุบ เพราะว่าเขาขาย เขาก็ยังเห็นอยู่หั่นนะ บางคนก็ อาจสิมีหมูตัวของเป็นของตัวเองจั่งซี้นะพี่น้อง หมูแบบว่ามีแม่พันธุ์ แล้วก็ได้ลูกหมูของตัวเองมาเลี้ยงจั่งซี้พี่น้อง บ่ฮ้ายกับลูกหมูก็บ่มีเงินซื้ออาหารก็คือเก่า ขนาดหมอรุ่นก็ยังโอยโอยอยู่เลยพี่น้อง จะเอาหมูให้หมู่อยู่ ไป ช่วงนี้ลูกหมูกะราคากะถืกพี่น้อง ถืกแต่กะบ่มีไผอยากเลี้ยงพี่น้อง ราคาถืกกะบ่มีไผอยากซื้อมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ไปลูก บ่อาบบ่น้ำ นี่สองตัวนี่ 200 โล มาลุ้นกันพี่น้อง นี่แหละคืออันนี้ อันนี้ตัวใหญ่สุดบ่ ปี๊ด บ่อยากคิดพี่น้อง เพราะว่ามันสิเอาเข้านี่บ่ได้อีก มันสิฮ้อง มันยาก ตัวใหญ่แฮง เสียดายเนาะ เสียดายหมู ตอนที่เป็นราคานะพี่น้อง ตอนที่เป็นราคานั่น ถ้าแม่นว่ามาขายช่วงที่ราคาดีๆ พี่น้องเบิ่งน้ำหนักหมูน่ะ มันบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวนี้แฮงสิน้ำหนักดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หมูคอกนี่พี่น้องจำได้บ่ ที่ขายออกรอบก่อนน่ะ น้ำหนักก็ดีดี หมูนี่แหละ หมูไซส์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง โตตันๆนี่ ป้อมๆนี่ ขนาดพ่อค้าทั้ง พ่อค้าทั้งปากเซที่เพิ่นมาซื้อรอบก่อนน่ะ เพิ่นก็บอกว่า เอาไว้ให้ข่อยเด้อ เพิ่นว่า หมูนี่งาม เพิ่นว่าพี่น้อง หมูสองคอกนี่คืองาม ลาว และลาวก็ท้วงนำ ลาวบอกว่าปี๊ด ถ้าแม่นว่าเอาเป็นแม่พันธุ์นี่คือแบบงามแฮง ลาวว่า ลาวท้วงอยู่พี่น้อง ลาวว่าหมูนี่ได้น้ำหนักดี หมูแบบเนี้ยพี่น้อง อีกอย่างก็พูดถึงมันก็กิน เวลากินนี่มันก็กินบ่ค่อยหลายพี่น้อง แต่ว่ามันได้น้ำหนัก อันนี้คือให้กินประหยัดเด้นี่พี่น้อง บ่ได้ให้กินแบบบุฟเฟ่ต์ บ่ได้ให้กินแบบบุฟเฟ่ต์ คือหมูที่ขายเลาะออกไปรอบนั้นนั่น รอบนั้นน่ะคือกินแบบบุฟเฟ่ต์ สวนบ่ได้ฮดตั้งหลายมื้อแล้ว อิหยัง ตำอีกแล้ว เอา คือจักหน่อยก่อนเฮ้ย โอ้ย พี่น้องป้องปาย ข่อยสิไปเกาหลีล่ะพี่น้อง ข่อยสิไปเฮ็ดงานเกาหลีล่ะพี่น้อง คือเขาเนาะ เขาว่าไป 4-5 เดือน ได้เฮือนได้ซานพู้น สิบ่ได้หนีไปเกาหลีคือเขาบ่พี่น้อง อยู่บ้านก็พอส่ำนี้แหละ ยูทูบก็บ่พอสิรุ่งคือเขาพี่น้อง นับมื้อแฮงลอยลอน ลอยลอน ยอดวิวก็บ่ดี พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ฝากกดติดตามแหน่พี่น้องเอ้ย ตำ เอาแป๊บหนึ่ง ฝากดูฝากส้มเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากดูฝากส้มแน่ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง คันสั่นยิงแควได้พี่น้อง คันสั่นยิงแควได้ เอื้อยเต้าเล่าว่าเราสิสั่งอีกมื้อนี้ เราคือบ่นี่นะจ๊ะ เราหากว่าเราสิให้จับให้เราเอา วันก่อนน่ะเพิ่นมาเอา เพิ่นมาซื้อเป็ดตัวหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามีลูกค้าเพิ่นอยากได้เป็ดผู้ อยากได้เป็ดผู้ใหญ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิสั่งเพิ่มอีก เพิ่นว่าทั้งเป็ดทั้งไก่นั่นแหละพี่น้อง เห็นเพิ่นเว้าอยู่ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้สั่งเข้ามาเนาะ เป็ดก็ยังหลายโตพี่น้อง ไก่ก็ยังหลายอยู่ แต่ว่าไก่ซุมที่ตัวน้อยนั่นหลายแฮงพี่น้อง แม่หนึ่งซาวปลายกว่าโต ถ้าแม่นว่ามันเลี้ยงได้พี่น้อง มันบ่เหงา บ่อีหยังน่ะ โอ้ย แล้วบางคนมันจับเนาะ จับแต่เท่านี้ จับสองสามหมากเอง แต่ก็เป็นดอกหลาย ดอกนั่นดกดก จับหมากม่วงหยังบ่ฮู้ ต้นตัวเนี่ยเราขุดเอามาจากหั่นเด้ แต่ก่อนน่ะมันอยู่ในหั่นเด้ ถางกอไผ่นะ ขุดมาจะได้หั่นไหน ขุดมาปลูกอยู่นี่ 3 ปีนี่แหละ 3 ปีปลาย แต่เก่าคันบ่ 10 20 ปีสิขึ้นบ่มา แม่นบ่ เออ คันบ่กกใหญ่มันบ่ได้ขึ้น หมากม่วงนั่น แต่เก่านั่น และอยู่ในหนองนะ ตั้งแต่บ่ทันได้เกิด ตั้งแต่อีแม่บ่ทันได้เกิด ก็ได้ ตอนนี้เท่าใด 31 เฒ่าแข่งกันกับผู้เจ้าเนาะ อันไหน 50 ปลาย เอียง 50 ปลาย คุณแม่ แม่โตอันใด แม่โตก็น่าสิบ่ 50 เท่าใด เออ เท่ากันกับแม่เฮาบ่ เออ ก็สิรุ่นเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าแม่เฮาก็ 50 เท่าใด 54 บ่ แสดงว่าแม่ใหญ่โตกับ ห่วย 60 ปลาย 70 เฮาว่าบ่ต่ำกว่าเจ็ดเนาะ เจ็ดปลาย แต่อยากหัวล่ะพี่น้อง เอากระซ้ำตัวนี้ลงตอนนั้นนะ ที่เป็ดมันตาย 10 โตนะ กระซ้ำตัวนี้แหละ ตัวผู้กับตัวแม่ เออพี่น้อง มันบ่เหี่ยวบ่เนี่ยแหละ เออเนาะ มันตึงอยู่ได้ มันตึงอยู่ มันหัวน้อยแต่มันตึง เออ มันตึง ของซุมเจ้าหัวใหญ่กว่านี้บ่ ใหญ่ของซุมข้อย ตึงใดนี่แหละ เจ้าไว้เป็นพันธุ์ปีหน้า เจ้าบ่ต้องซื้อ หลายอยู่พี่น้อง อยากขาย อยากขาย มีเป็ดหลายอยู่เด้อ อยากขาย ไผสิอุดหนุนเข้ามา ไผสิซื้อ ไผสิจอง กะไผสิเอาไปเลี้ยง ไผสิเอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์กะสั่งเข้ามาเด้อ สั่งเข้ามาได้เด้อ มีหลายอยู่ มีแต่โตงามๆ พี่น้องมึงเนี่ย เป็ดสีขาว แต่ว่าอันนี้คือเป็ดกาบ ซุมเจ้าว่ามันเป็นเป็ดผู้หรือเป็ดแม่นะ ตุ้ยๆ บอกว่าเป็ดผู้เบิดสองโตก็ต้องหา เอ้ย เป็ดแม่เบิดสองโต แต่ต้องหาเป็ดผู้มาใส่พี่น้อง มันจะได้ไข่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้ามาเบิ่งดู เอา เจ้าเคยเลี้ยงนะ ข่อยเบิ่งบ่เป็นข่อยนะ เป็ดผู้หรือเป็ดแม่ จักมันฮ้องจังใด แต่ว่าตัวใหญ่แฮงนะ มันพอ กับกับอยู่ดิ มันพอไข่แล้วได้ เฮาเบิ่งนะ ไข่ยังเป็นยังมันอ่อนหนึ่ง ใหญ่แฮงเนาะ กับกับอยู่ ติด แม่มัน เสียดายเด้ บ่าวน้ำ ฟักออกมาได้ตั้งหลายโต เป็น 10 แม่นบ่รอบนะ ได้ 10 โต เออ ตายแปด โอ้ย เจ้าว่าเป็นหยัง พันว่าเหลือสองโต สิหาเป็ดผู้มาใส่ จักสิไปซื้อนำไผ เอาเป็ดผู้ คันแม่นว่าอัน สิบ่ได้ เป็ดอันนี้น่ะมันซื้อมาเป็ดกาได้ เป็ดอันนี้มันเป็ดกาได้ แต่ว่าเป็ดกาน่ะมันสิซื้อมาเป็ดกา มันไปว่านี่มันสิออกมาเป็นลูกซอด ขึ้นบ่ได้ น่ะ เป็ดแม่น่ะ เฮาสิได้ไปซื้อ เฮาสิได้ไปซื้อเป็ดผู้นำเจ๊ดอกไม้ละมั้ง แล้วขายออกเบิดแล้ว เป็ดเรานั่งอยู่แต่ว่ายังบ่ ไปวันก่อนก็ยังเห็นอยู่ เราเปาะ ขายอยู่ ลิเอา เราขายแพง เจ๊ดอกไม้นั่น คู่ละ 600 ซื้อนำมัน คู่ละ 600 ที่เฮาอยากได้ตอนนั้น ขายคู่ละห้า สิบพันกีบ แม่นบ่ เป็ดอันนี้นะ บ่ฮอดซ้ำเดี๋ยวนี้นะ นี่แพงโพด เห็นว่ากัน คู่ละเท่าไหร่ 250 เฮาสิไปหาซื้อภายในแถวบ้านบ่มีบ่ ก็ยังว่าอยู่เพิ่นเอ้ยต่อ หาเป็ดล่า อยู่ เป็ดลายหัวเขียวนั่นเธอมันงาม บ่เอาสีขาวนั่นแหละ ไข่บ่ มาไข่อยู่นี่ 10 หน่วย อยู่หั่น 17 ถ้าไก่ ไก่ฟักเบิด โอ้โห เป็ดผู้กับเป็ดแม่จะฟัก แม่นบ่ นี่มาคู่นี่ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งบ่ เออ เอาแม่นติ นั่นตัวหน้านะ เอาคู่นั่น เอากับพอดีเลยแหละสะเอา มันคือซ้ำกันสะฮะพี่น้อง มันคือซ้ำกันพี่น้อง เป็ดผู้กับเป็ดแม่มันคือซ้ำกัน ปกติเป็ดแม่มัน เออ เป็ดผู้มันเสียงเงียบๆ นะครับ ปกติเป็ดผู้มันสิโตน้อยกว่าเป็ดแม่แม่นบ่ แต่เป็ดอันนี้มันจะซ้ำ แต่ว่าโตซ้ำกันพี่น้อง งาม งาม งามคัก ไก่ขังอยู่นี่พี่น้อง ถ้าบ่ขังจังซี่ก็คือพาลูกไปโตนตกน้ำขี้หมูเบิดพี่น้อง มันต้องขังหลายดีได้พี่น้อง แต่ว่าจักสิเลี้ยงได้เลี้ยงให้มันได้ แต่ว่าไก่นั้นหลายแฮง แม่หนึ่งอ่ะเท่าใดพี่น้อง อันนี้คือส่วน อันนี้คือแม่ที่ขังได้พี่น้อง แม่ที่ปล่อยกันหลายแม่อยู่พี่น้อง เป็ดมันไข่ด้านแหละ มันไข่ในกอไผ่นั่น บัดไปเฮ็ดฮังให้ผัดบ่ไข่ ออกไปไข่อีกหม่องอื่น แล่นไปไข่อยู่กองเฟืองหั่นบ่ อยู่ได้นี่ก็มีไก่ฟักอีกพี่น้อง หลายแฮง หลายคัก ไปโต้งฮังมันน่ะมัน อากาศดีดีพี่น้อง ยามมื้อแลงลมมาว้อยว้อยอยู่ได้พี่น้อง ลมมาว้อยว้อย สิไปตำให้อัตตีกินนี่ก่อนพี่น้อง ยังเหลือตีน สิตำสู่ลูกๆ นางกินเนาะพี่น้องเนาะ สวนก็บ่ได้หดหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้าจังสิหดไปพี่น้อง รอคนมาจับหมู อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ฝากดูฝากชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากดูโฆษณาในพี่น้อง ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม ตามคลิปหน้าพี่น้อง ตอนพ่อค้ามาเอาหมูพี่น้อง